اَسہِ کیٛاہ پَزِ کَرُن؟ ووٚنمو حظ زُو، اکثر چھِ وٕنکیٚنَس کورٮ۪ن میٖراث کھٮ۪وان، اکثر چھِ بیٚنٮ۪ن میٖراث کھٮ۪وان۔ مگر چھا یہِ سجان أکِس مومنہِ سٕنٛدِ باپتھ؟ باقٕے دِن وٕنکیٚنَس میٖراث بیٚنٮ۪ن، مگر مومن، یِم زَن پنٛنِس پانَس چھِ وَنان دوستدارانِ اہلِ بیت، اکثر چھُ وٕنکیٚنَس بیٚنٮ۪ن تہٕ بایَن نِوان، اکثر چھُ نِوان۔ صرف کیٛاہ سا؟ نہ، أمِس کیٛاہ، بَبَن چھُنہ دوٚپمُت أمِس دیٖزیو رۄپیَس 10 ساس؟ اَہَن، أمِس ہے 2 کَنال زٔمیٖن واتان۔ دِہَس کیٛازِ؟ نہ، بَبَن چھُنہ ؤصیت کٔرمٕژ، یِژھ ؤصیت گژھِ نہٕ قبوٗل کَرٕنۍ، یُتھ بَب گژھِ جہنمکہِ نارٕ نِش آزاد کَرُن۔ اگر واقعاً آسہِ مول، اگر واقعاً آسہِ أمِس فرزندَس مٲلۍ سٕنٛز درد، دَپان آسہِ نہ، بہٕ چھُسَن دوست تھاوان۔ اگر أمۍ مٲلۍ أمِس نیٚچِوِس سٕنٛدِس محبتَس منٛز گِرفتارِ بلا گژھِ تہِ، مگر یہِ بَچہِ گژھِ دَپُن، میون مول گوٚژھ جہنمَس دَزُن؟ اَدٕ أمۍ ہا کَریو میٲنِس محبت، بہٕ کیٛازِ زالَن پَنُن مول پنٛنہِ قبرِ منٛز؟ کیٛازِ اَتھ چھُ عذاب، یہِ چھُ خۄداوندِ کریٖم سُنٛد قانوٗن، یہِ چھُ خۄدایَن ہیٚرے تھوٚومُت حساب۔ کورِ ہا چھُ اکھ حصہٕ، لڑکس ہا چھُ زٕ حصہٕ، مگر مُتٲسفانہٕ اکثر نیاے تہٕ فتنہٕ چھِ وٕنکیٚنس یِمے آسان۔ انسان چھُ شرمندٕ گژھان، خۄدایس کھوٗژتو، متہٕ ٲسۍ تو یِمن بیٚنٮ۪ن سۭتۍ ظلم ستم کران، متہٕ ٲسۍ تو کران ظلم تاراج۔ پرٛٮ۪تھ أکِس مٲلِس پزِ پنٕنۍ قبر بچاوٕنۍ۔ خۄدایَن چھُ قانوٗن دیُتمُت، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم سوٗزُن امیُک حٲفظ، 12 امام سوٗزِن اَمِکۍ حٲفظ۔ ہے، کورِ ہا چھُ اکھ حصہٕ، لڑکس ہا چھِ زٕ حصہٕ۔ مگر اتھ أکِس حصس تہِ چھُ آسان أمِس کورِ بِچارِ پتہٕ۔ گاہہِ چھِ دپان، وۄنۍ چھُنہ بوے، ہا، وۄنۍ پَزِ نا ییٚتہِ شمع دَزان۔ اہن، شمع، أمِس چھُنہ گرِ شمع زالُن، أمِس چھُنہ اولاد، ہا، ییٚتہِ چھِنہ بب زالُن، أمِس ہے اولاد پنُن، یہِ کیٛازِ دی؟ مگر مُتٲسفانہٕ زانٛہہ وٕچھان بہٕ کانٛہہ بوے دپہِ ہے، بیٚنہِ بہٕ بخشے، بیٚنے گژھِ بٲیِس۔ یہِ چھُ بوٚڑ بارٕ مُصیبت، یہِ چھُ جامع کوتاہ ہیوٚتُن گژھُن، مگر خۄدا کٔرِن سانٮ۪ن بُزرگن مغفرت رحمت، تِم ٲسۍ گۄڈے دپان، کورِ ترٛاوو نہٕ وضوٗ تٲنی تہٕ۔ مگر أزِکۍ لوٗکھ، ریٹ گٔے زٔمیٖنَس زیادٕ پَہن، تاراج چھُ وٕنکیٚنَس گژھان۔ بہٕ چھُسو مودبانہٕ گُزٲرِش کران، خۄدایَس کھوٗژِو، وۄنۍ دٔپِو تُہۍ، اَتھ چھو برکت؟ ییٚمہِ سۭتۍ امامِ حسن عسکری علیہ السلام سٕنٛدِ عظمتُک چھُسو قسم کھٮ۪وان، ییٚمۍ تہِ بیٚنہِ یا بٲیِس ظُلم کوٚر، ہم چھُس خۄدا صٲب برکت تھوٚد تُلان، ہم چھُس عذابِ الیٖمَس منٛز گِرفتار۔ مےٚ چھُ باسان، مےٚ چھُ تگان۔ تَگُن چھُنہٕ اَتہِ، اَتہِ چھُ قانوٗن۔ ییٚمِس توٚگ قانوٗن الہیَس پٮ۪ٹھ عمل کَرٕنۍ، دُنیا تہِ تٔمِس خۄداے آباد کَران، ٲخرت تہِ چھُس آباد کَران۔ صلوات آسہِ۔ واریاہ وٕچھو مےٚ تِم گَرٕ پنٛنیو أچھو سۭتۍ، یِمو زَن بیٚنٮ۪ن میٖراث کوٚر۔ خۄدا شٲہِد، کینٛژَن ؤرِیَن دِژٕکھ خۄدا صٲبَن مۄہلت، خبر، خبر، خبر۔ پوٚتُس اوس نہٕ تِمن ژونٛگ زالن وول تہِ گرس منٛز۔ یِمو چھُ ژےٚ تہِ وَنان، یہِ چھُ سنتِ الہی۔ یتھ گرس منٛز پاک پونٛسہٕ آسہِ، یتھ گرس منٛز پاک دولت آسہِ، یتھ نہٕ یتیٖم مالس لوٗٹھ آسہِ، یتھ نہٕ بیٚنٮ۪ن آسہِ آمُت تاراج کرنہٕ، سُہ گرٕ چھُ پھۄلان۔ تتھ گرس چھِ، یُس بوے یتھ زمانس منٛز بیٚنہِ سۭتۍ آسہِ نہٕ کتھ کران، یہِ چھُنہ عذاب، اَمہِ کھۄتہٕ عذاب چھا کانٛہہ؟ ہاں، یہِ چھُ باسان أمِس، مےٚ تُل بیٚنہِ تہِ، بہٕ دوٚپمَس، یور نہ ییٖزِ نہٕ، ہاں، مےٚ نہ واتَکھ نہٕ کِہیٖنۍ۔ گوٚو، یہِ چھُ تَتھ عذابَس منٛز گِرفتار گوٚمُت۔ خۄدا مہٕ کٔرِنۍ یُتھ عذابَس منٛز۔ وۄنۍ کَتہِ یی کٲشِر پٲٹھۍ ہٲر گاو لٲگِتھ، دَپہِ، ہے، یہِ حظ چھِ عذاب، اَمہِ کھۄتہٕ عذاب چھا کانٛہہ؟ تُہۍ وٕچھِو، یَتھ گَرَس منٛز بیٚنٮ۪ن بایَن پانہٕ ؤنۍ ماے تھوٚمُت، دَپان، یہِ کھیٚیہِ تَن یُتھ حظ، پَتہٕ کیٛاہ گژھِ؟ بوے چھُنہ، ہے، بیٚنہِ چھَنہ، یہِ کیٛاہ فرق چھِ؟ ہاں، تُہۍ وٕچھِو تِمن گرن منٛز سکوٗن کیٛاہ چھُ، پھۄلان کیٛاہ چھُ۔ خۄدا چھُ تتھ گرس منٛز رحمت تہِ نٲزِل کران تہٕ پنٕنۍ برکت سۭتۍ مالا مال۔ یِم تہِ اکھ أکِس پٮ۪ٹھ کتہِ رحم کران، سُہ بوے کرِ بٲیِس پٮ۪ٹھ، مول کرِ نیٚچوِس پٮ۪ٹھ، نیٚچو کرِ مٲلِس پٮ۪ٹھ یا بیٚنہِ کرِ بٲیِس پٮ۪ٹھ۔ یہِ خۄداوند کرِ، یِم تُہۍ دٔپِو اکے طرفہٕ، اگر بیٚنہِ تہِ نعوذ باللہ کُنہِ ساتہٕ رحم کرِ، تٔمِس تہِ چھُ یِہوٚے عذاب۔ بوے کرِ بیٚنہِ پٮ۪ٹھ، مگر اکثر چھِ کران بٲیی بیٚنہِ پٮ۪ٹھ۔ اکثر چھُس وٕچھان، ہتا بیٚنہِ پٮ۪ٹھ چھُ ظُلم ستم گژھان۔ واریاہ لٹہِ وٕچھُم، کینٛژن خۄداے سٕنٛدِ طرفہٕ اکھ بوے آسان، ژور پانٛژھ بیٚنہِ آسان، واریاہ بدبختی تِمن بیٚنٮ۪ن سۭتۍ تہِ وٕچھُم اکثر نہ صلٲحی، کیٛاہ سا تِم کیٛاہ چھِ میٖراث منٛگان؟ یہِ چھُ بوٚڑ بارٕ مُصیٖبت۔ بیٚیہِ تِم گرٕ آسان، یہِ نہٕ تصورٕے ہیٚکہِ اِنسان کٔرِتھ، یہِ تصورٕے ہٮ۪کو نہٕ کٔرِتھ۔ ہے، یِمن گرن منٛز تہِ آسہِ ہا، یعنی تِم تہِ چھِ تِم تہِ گرٕ واریاہ، یِم زن مےٚ در نظر چھِ۔ حالا خۄدا بخشِن، سانٮ۪ن گۄنہن کٔرِن گُزران حضرت زہرا سٕنٛدِ پاسہٕ۔ خۄدایا، قسم چھِ أمۍ سٕے امامِ حسن عسکری علیہ السلام۔ خۄدایا، سانٮ۪ن گۄنہن کرتہٕ گُزران۔ سانٮ۪ن مالٮ۪ن ماجٮ۪ن ہٕنٛدٮ۪ن سہو خطاہن تہِ کرتہٕ گُزران۔ ییٚمِس مرحوٗم سُنٛد از وہرٕ وور چھِ، تٔمۍ سٕنٛدٮ۪ن سہو خطاہن تہِ کٔرۍ زِ گُزران۔ پروردگارا، قسم چھِ أمۍ سٕے امامِ حسن عسکری۔ اَسہِ سارنٕے کر امام زمان علیہ السلام سٕنٛدٮ۪ن یاورن تہٕ انصارن منٛز کرتہٕ اَسہِ نصیب۔ آمین۔ رحمت للعالمین سٕنٛدٮ۪ن فرموداتن پٮ۪ٹھ، اہلِ بیتن ہٕنٛدِس سیرتس پٮ۪ٹھ، قرآن کٮ۪ن احکامن پٮ۪ٹھ عمل کرنُک توفیق کر اَسہِ سارنٕے عطا۔ آمین۔ صلوات حظ سوٗزِو برابر۔ اللهم صل على محمد.